Omo phai man nai di, labang mang ta khe hakdai maliya do, hakdai laigwi. Omo hai labang mang ha, omo nthok. Ai, tong le na bini sinung tak yang ta gundi ai. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hinkhe ani video no nok puila nai tongla hangke subscribe khai je rok ta hangke please khe khai rok lai di, tei bell icon no click khai lai di. Kwtal video ni notification mangani bangwi. Hinkhe please khe ang norok support nang tongo. Ano kisa support khai lai di. Daiti daiti khe oma so kisa please khe 1K fan subscriber khai rok lai di. Hinkhe norok no le naigwi subscribe rok khaiya. Hinkhe ani video no norok naithok je rok deng tongo. Bahai rok bwkha oma se deba. Hinkhe norok like rok khai di, subscribe rok khai rok di hinkhe se. Ang baswk lachi kiri hoya karwi video khai tongmani teibo. Omo wngthai deba, khasrangwi thai deba. Hinkhe like, share, comment rok bahai rok to khai rwma free si haiya de na. Hinkhe rang rok koma rwnai hinkhe le, hinkhe please khe khai lai di. Hinkhe ang tabo, khwna sini go Baba Goria no posa baroknai. Ochai hwnwi phaimani. No borok kwrwi ni bangwi no. Tei khe phirok bai tongphila ha. Oro de tong hinai hinai khe nogo nago kaisa khe songbo nai hinai. Hinkhe chwng ta aro thanglai grana. The next day. Omo phai man nai di, labang mang ta khe hakdai maliya do, hakdai laigwi. Omo hai labang mang ha, omo nthogo hakdai hinkhe belai twijago ang khe. Hinkhe omo phaimani time gwdwk ma rok nangya, pura thang phai tei phaimani joho adha ghonta se nangsoya. Chwng omo sara 10ta le kasoya kho do. Chwng thang phoro 10ta 20 hai rok ta bosi. 10ta 45 o sokpai ha. Omo phai phaimani ta, hinkhe ama phaimani embo khe ek side alka digi phaigo, hinkhe ang khe himo sarigo, chini aro mwtai baroknai, hinkhe je mwtai baroknai no maisa rojaknai, chakhwi chalaisinai hi, ang khe mohai kolok kolok no phaiha. Ama hwnkhe pha gwnang bo mohai no tangwi phaiha ta, kaha kaha no. Ang khe mo kolok kolok jat phailaha. Bisi time se nanglailiya, hwnkhe tak omono chalaigrasinai, ama rogwi, banta rogwi. Okha chalaisinai ta, hwnkhe omo hwnkhe tak ruk narwgwi sarigo chakhwi. Tei mangso bo haikhe sarini mui wngsinai hwnkhe. Abo ang miya khukgrano, miya rok khukbai tei sen rok bai malai phisinai. Omo hwnkhe miya amaroi jagani, himya ha kwtwi tei labang. Hwnkhe amaroi sungmani hi sungwi tongo ta kutugwi hinkhe omo phaisa wngha. Hinkhe omo khe balti bo hordek bwngjak swklai ha. Omo juice bang kungnai ha ka. Omo hwnkhe belai no sarigo chakhwi. Omo hwnkhe bepar rogo pa chwi narwksinai, omo khe gudok khaijaknai ta. Omo no hwnkhe tabo ang sugwi rugwi rwnai ta, omo mui mung bai khe boksai rwgani bagwi. Hwnkhe omo lotiya rwng. Hwnkhe tak ang mui boksai rwgra. Tabok khe horni mui sunglai tongkha, hwnkhe ang oro mwtai baroknai, Baba Goria no posa baroknai hinwi sajak, hwnkhe takhuk bukhuk no bo chwng joto kisa kuthumgwi mai chalainai, waisa phano bahai khe chaya rok rugwi tongkha haini bagwi, posa romani bisingtwi joto baini takhuk bukhuk bai bo bosor waisa phano bahai rok khe bo chalai nango, hwnkhe tini aswk yang khe mangso sungnai, yang khok rwi tongo chwla khe. Mangso sung tongo. Mangso rok aswk thok nangya hwnkhe. Omo hwnkhe, miya chakhwi sung paijak haba phunukgrani rokno. Nade himya chakhwi ni colour bahai wng tongkha. Saka muchuk lai hana bwrwi rok bo, mahai khe no. Sini bo berai phai bai tini rokno bo sungwi nok rai karo bai. Hwnkhe miya chakhwi. Tak chwng Baba Goria no khulumga hin phailai laha. Baba Goria ni mondir, sini Baba Goria kher kwthar kwbui ni. Hwnkhe tak chwng kwnwi phaijak. Hwnkhe tak chwng. Kotni nophang ma phaikha, swngcharno swnani bangwi. Sal talno le jingwla sungwi, kwchwng. A few moments later. Pohorno rogwi, jogotni nophang ma phaikha. Swngcharno. Kaya khai hai. Mo loge si khakaya khai ang muska muska se mo yang khe bahai. Yang khe mangso yang khe mang. Ono ri kire sang no ho. Mo hogo. Prosad barok bai laha. Yong koto mo khe no baba ni bai koto sol no yong koto bwrwi. Mo kaka bwsa baba ni tete. Mo khe yong. Mo khe baba. Mo khe amo yong osai ta. Mo khe mom, ama, ama hwnkhe, mo photo sano bo bujago soya, tamo bwtang. Ni yong to tor lai khe jak jak bahai tong le na, bini sinung jak yong to gun dia. Hwnkhe, tak posa salaigra chwng, phai bini ko tei, hwnkhe borok no naising dui salaisinai. Oh no! Posa salai tongo tak, hwnkhe bagwi tongo pura bagwi swng salaisinai. 1 hour later. Miya chakhwi, chakhwi mai chalaisinai miya chakhwi, mangso tei laiphang budok khe. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।